Para mi punta ve. Para mi wari man gua pi kue ko pita kue de ane di ya. Para mi gua o ano ke te ko nya ko nya me ma punta ma ya ba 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 ma punta ma. Eh, tengo wa, cuida ahí, no, wa, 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 cuida. Awa le, wa le, cuida, mi te wa, cuida, no, awa le, wa, lo, cuida. Te quiero, ah, tiene que, cuida, no te dicho, con la vida, no te dicho, cuida, no. Ah, la mía, mamá, cuida, cuida, no. Ah, la mía, mamá, cuida, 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 cuida. Opui ma, opui pe ma ñan de para te ñan de pe agua. Chu ma kene pe mo pui pui de. Yo pi ve a i pui pi ve. No manda po pui wa pui de pe pe po para mi pui pui de en no no agen. Javy ju. Xee ma xerery mbya rupi Vera, ha'e jurua rupi ma Edson. Xee ma apygua, Silveira pygua. Apy ma rojapo reunião, encontro de jovens, né? Ha'e kova'e ma importante rai, né? Kyrĩgue pe, avakue'i pe conselho ojapo aguã, né? Tujakueve oiko porã aguã, ha'e gui o direito ijayvu aguã, né? Ha'e gui ma apy ma heta oiko jovem kuery, kunhague tanto avakue, né? Xee ma apy amba'eapo, né, professor rami aiko escola py, xeayvu rai kyrĩgue pe, avakue, kunhague'i pe ma roaxa, né, kova'e encontro ma avakue, kunhague ma oikuaa porã aguã, né? Então xee ma importante aexa ko encontro, né, ojapo. Kyrĩgue oiko porã aguã, né, tanto oikove, tanto aldeia, cultura, operde e'ỹ aguã, né? Então, ha'e rami ideia xevy, né? Importante rai kova'e encontro. Xee ma nhande py xerery Kuaray Papa, ha'e jurua rupi ma Luciano. Xee ma apy aiko xondaro, Silveira pygua. Javy ju pavẽ'i, xee ma xerery Karai Poty, jurua py ma André, xee ma coordenador aiko xondaro ka'aguy regua, fiscalização jajapo, xondaro kuery orekuai apy Silveira py, oikuaa pota aguã, onhembo'e aguã, mba'exa pa teko, marami pa kyrĩgue ikuai aguã, ha'e ma nhamombe'u kova'e. Apy orekuai, roguereko ka'aguy re mombyry, rovy'a pexa kyrĩgue onhevanga, inhakã porã oĩ, ha'e ramigua migua ha'e javi oĩ, ha'e ma ha'e va'e rive'i amombe'u. Pronto. Nhande ka'arupa ju, xeretarã kuery. Xee ma apy Ribeirão Silveira pygua, xerery ma Vera Tukumbo. Xee xeayvu'i ta kyrĩ'i aikuaakuaa'i va'e, pexa importância, pexa jovem líder kuery oiko va'e mba'e pa ogueru, pexa aprendizagem rãiguaigua oĩ va'e va'e. Ha'e reguaregua xee xeayvu ta kyrĩ'i, xee voi ambopyrã ma kova'e nunga rupi aiko va'e'ỹ teri, va'eri aikuaakuaa'i tu xeayvu aguã, aexa va'ekuekue, aendu va'ekuekue, xeramoĩ kuery, xexy kuery, xeru kuery omombe'u va'ekuekue. Ha'e ramo ha'e rãiguaigua xeayvu ta. Pois, mba'exa tu, esse encontro de jovens para participar, any teri. Xee ma aparticipa va'e'ỹ, axẽ va'e'ỹ xero gui, xerekoa gui axẽ vaipa va'e'ỹ, pexa mombyry mbyry aa va'e'ỹ. Va'eri aikuaa tu mba'exa pa jovem liderança kuery oiko, onhemokane'õ, informação ogueru aguã tekoa rupi, guekoa'i rupi, omombe'u aguã mba'e pa acontece, mba'e pa oĩ, mba'e pa ha'e kuery ogueru ta nhandevy pe, né, informação rãiguaigua, né. Importante rai po ha'e rãiguaigua, né, jovem liderança kuery ikyre'ỹa ha'e rãigua rupi, aỹ py tujakuekue já ikane'õ ma ha'e rãiguaigua rupi oiko. Ha'e kuery anho'i ete ete ma ndaipo'akavei ta ma. Tuja ovy ve ramo ndaipo'akavei ma ramo py nhande jovem kuery ju rã py força nhame'ẽ. Xee ma ha'e rami apensa. Va'eri heta ikuai, né, jovem kuery amongue pensamento não amadureceu teri, né. Va'eri infelizmente cada vez mais tá sendo mais difícil, tanto pra nhamba'eapo aguã quanto pra nhanderekoa re, nhamanter aguã, né, nhande cultura, principalmente por causa de jurua kuery, né, por causa de jurua kuery que nhandegui oipe'axe, né, nhanderekoa'i, nhande yvy. Va'eri ha'e kuery py já pexa perata re rive ju py ha'e kuery oipota, né. Nhande py ha'e rami e'ỹ, nhande py jaipota nhanderekoa'i, jaiko, mamo mamo ijatya'i rupi jaa aguã rive ju py jaipota, kyrĩgue jaiko porã aguã, jaiko, né, pexa nanhaneangekoxei jurua kuery, né, ha'e py jaipota, né, nhanderekoa'i ae, nhande yvy. Ka'aguy re, ka'aguy re ae py nhande mbya kuery javy'a. Então xee aikuaa ramo é importante, né, jovem kuery, nhande nhandekuai, principalmente, né, a partir de 20 anos guive, né, já refletir mais sobre a questão. Xee ma eu não sou muito de pexa aa, né, tekoa gui, xerekoa gui ma, né? Tanto é que xee, eu não sei pexa socializar, né, com bastante gente reve. Va'eri cada jovem py oguereko, né, pensamento, nhande tem pensamento próprio, nhande jaikuaa omombe'u va'ekuekue, tujakueve reve nhandeayvu katu ramo py ha'e kuery gui jaikuaakuaave va'erã mba'emo. Então xee ma ha'e rami'i xeayvu ta. Xee ma xerery nhande py Karai Tataendy, jurua py ma Serginho. Xee ma aỹ 61 anos, né, areko. Xee ma Silveira py, yma tekoa yma py orekuai jave aiko va'e ma karamboae. Xeramoĩ Jejoko rãgue'i oiko teri jave, aiko jave ma areko 18, 20 anos areko. Xee ma pexa xamoĩ kuery reve aiko jepi, aexa mba'exa pa xeramoĩ Jejoko rãgue'i ijayvu pexa jurua kuery rovai. Ha'e gui amongue ramo tetã re jogueraa ramo, pexa jurua kuery rekoa rupi reunião oĩ ramo xereraa jepi, ha'e ramo aa. Aikovy ae acompanha xeramoĩ kuery. Ha'e ramia py ma aỹ gua'e jypy'i ete ma tekoa Silveira py ete orekuai jave py ndaipoi karamboae pexa jurua rupi ijayvu porã'i va'e ndaipoi karamboae. Ha'e ramo py xee rive aiko karamboae, ha'e rami py pexa jurua kuery poropoanoa ou ramo tenonde rupi aiko. Ha'e rami, ha'e rami aikoa py ma aỹ mbegue'i rupi ajopy avy pexa xeramoĩ kuery, xeramoĩ primeiro cacique apy Adolfo oĩ va'ekue, xeramoĩ ijayvu ramo rojapyxaka pexa nhemboatya rupi. Aỹ ma xee xetuja ma aikovy. Aỹ ma peẽ ju rã ma kunumĩgue xetrabalho pejopy, peiko kuaa vy ma. Peẽ ju rã ma peraa ko trabalho, he'i ramo. Ha'e ramingua mingua re oĩ xeakã, amongue ramo jave xekyrĩ rei teri, ndajopy porã porãi, ha'e ri areko, ha'e pexa amongue ramo aguapy ma xepy'a re amoĩ. Ha'e ramia py ma aỹ ma pexa aỹ grande conhecimento areko ko nhandereko py. Xee ma pexa xamoĩ ete rami, ete rami ndajexaukai. Areko ajerovia'i ko xeru re, areko opy'i, ha'e ramingua ka'a nhemongarai, ara pyau nhavõ'i ajapo, ara yma, ara pyau nhembotya'i ajapo ju. Ha'e ha'e rami rive'i aiko. Ha'e jurua kuery reko py ramo ma xee aentendepa pexa. Apy Silveira huvixa kuery pexa ajetorna, pexa liderança ajetorna. Aỹ conhecimento areko, jurua kuery xeconhece rai, apy ramo ha'e aỹ ma demarcação rupi aiko karamboae. Demarcação da aldeia Rio Silveira rupi aiko. Ha'e vy ma xee ajapo antropologia indígena, ajapo ko teko re, ko ymave ikuai va'ekue reko re, mba'exa tu, mba'e pa ikuai raka'e, mba'e pa roguereko raka'e, mba'e pa aỹ ndaipoveia javi ajapopa. Ha'e va'e py ademarca uka karamboae kova'e Silveira, 8500 alqueires ademarca uka, 2007 py ademarca uka karamboae kova'e. Ha'e va'e demarcação ajapoa gui ma aỹ jurua kuery xerexa kuaa meme, heta jurua kuery xerexa kuaa, huvixa kuery prefeitura, ko amboae amboae estado py huvixa kuery ikuai, pexa oĩ mba'e jurua kuery nhembo'ea oĩ ramo xereka jepi. Aỹ tekoa py ha'e rami ae, xero py ko'ẽ ko'ẽ rai jurua kuery ou xereka okuapy, oporandu aguã mba'exa pa xetrabalho liderança, né. Xee ma liderança aĩ xenúcleo py, apy ma tekoa núcleo, né, oĩ cinco tekoa'i apy orerekoa py. Ha'e cada tekoa'i ma oguereko liderança. Ha'e rire kova'e ma xee ma, xera'y ma liderança, aỹ xelugar py ju opyta nha'ã. Ha'e rã xee ma aỹ aiko pexa amboae py ju amba'eapo nha'ã, pexa aproduzi, pexa agrofloresta re amba'eapo nha'ã. Ha'e rami py xee aỹ ajeconhece rai, jurua kuery ha'e rami xeconhece rai, aỹ ko liderança rami aiko, xee nha'ã liderança rami jurua kuery xekuaa, forte, liderança muito forte rami xerexa ha'e kuery nha'ã. Ha'e rami py jurua kuery reve aỹ xee amba'eapo aiko agrofloresta. Kue'i, 2 anos atrás, ajeforma avi agente ambiental py ju ajeforma, 2 anos ajapo capacitação rire ajeforma agente ambiental, ecoturismo reko reko, ha'e ramigua migua tekoa rupi aroguata aguã, amombe'u aguã, ha'e ramigua migua rupi xee ajeforma aikovy. Ha'e rami py aỹ liderança py xee, ha'e ramia py liderança py xee avaẽ, aỹ peve liderança aiko, aỹ liderança jurua kuery re liderança ha'e rami e'ỹ xee, apy tekoa py. Ha'e ma xetrabalho, ha'e rami py peteĩ projeto regua, pexa jurua kuery arte ojekuaa'i voi, ajapo nha'ã, ajapo projeto ProAC reve, né, que pexa mba'emo xetrabalho ko tekoa py oĩ va'e afortalece aguã, amombaraete aguã nha'ã, pexa. Aiko xee py ama'etỹ va'e aiko, pakova ty areko, areko mandi'o, areko jety'i, ha'e ramigua migua rupi py ama'etỹ aiko ramo py jurua kuery xerexa, amongue py ajuda nha'ã reikotevẽ pa, reikotevẽ pa, ipytyvõ ramo projeto'i py rive ma anhepytyvõ uka, ha'e rami, ha'e rami rive aiko nha'ã pexa tekoa py nha'ã. Aỹ ma xee aỹ kova'e liderança, mba'exa tei pa liderança py avaẽ aguã amombe'u nha'ã, peteĩ henda'i nha'ã pexa, xee arovy'a vaipa pexa como liderança rami jurua kuery xerespeita rai nha'ã. Ha'e rami py xee ajou porã rai kova'e projeto ko ProAC reve ajapo aikovy va'e voi, amombaraete aguã ko xee, nhandereko tekoa py, orereko tekoa py ko xamoĩ kuery nha'ã, opy'i regua, opamba'e regua py oata pa nhanderekoa py, nhamombaraete aguã. Aỹ py ndajaikuaavei pa ma opamba'e, kunumigue ikatuve ma nha'ã, amongue mongue'i avi ojepy'apy ha'e ramigua re nha'ã, aỹ heta ma ndojepy'apyi nha'ã ko nhandereko ete nha'ã. Ha'e ramigua rupi xetrabalho areko, ha'e ramigua rupi ma projeto ajapo karamboae ProAC reve. Ha'e ma xee ajou porã sempre ProAC, tofortalece katu cada projeto nhande kuery omondouka va'e, tofortalece katu ko ore cultura, nhande, orereko nha'ã, tofortalece, torepytyvõ. Projeto ojeaprova kue'i gui voi rojapo porã rotrabalho ko comunidade kuery reve, orerekoa'i py cada núcleo ojejapo, ha'e oĩ porã ou py nha'ã. Ha'e kue gui ma xee arovy'a avi, acho que 2014 py aganha avi projeto de CDs rojapo aguã, kue rojapo, roguereko grupo, porai, ko kunhataĩgue, kunumigue interessado porai ko py. Sabe, ha'e gui kue ma aỹ peve roguereko'i teri ko grupo kyrĩgue porai, ha'e gui kue gui ma aỹ peve roguereko'i teri opy'i, porai ko py. Ha'e rami py xee ajou porã ko projeto ProAC ojapo, cada ano edital oẽ, amongue py oĩ fortalecimento, xee aipota katu cada vez mais ofortaleceve aguã nhandereko, que ojapo porãve'i aguã, pexa cada edital py, cada aldeia omombaraeteve aguã nhandereko. Ha'e rive ma xee xeayvu ma, ha'eve'i.